Azul, ansuf merra yis-wen, yis-kent ɣer tvidyut tamaynut i wen-d-heggaɣ ilmend n wass-agi. Imi ass n wass-a d yiwet n tedyant ara wen-d-alseɣ neɣ ara wen-d-ḥkuɣ sɣur yiwet n tucbiḥt, yiwet n tsekkurt akken kan i d-tefruri di temẓi-s. Teḍra-yas yiwet n tbaxixt, wacu ur tebni ara, aladɣa d tin i d-yekkan seg yeqriben. Imi d tayri-s i s-hudden si lsas, asirem-nni, ul-nni, leɛqel-nni yettxemmimen, dayen yeqḍeɛ layas. Maca ayagi mačči d ayen i tt-yeǧǧan d akken ad truḥ ur d-tezzi ara, imi yella-d umwanes i tt-iḥemmlen seg wul, d argaz, d argaz anifi, d win ḥninen ladɣa ar ɣur-s, d win i ifehmen taswiɛt n uqrib-nni, d win diɣen ur tt-yeǧǧin ara di teswiɛin am tigi. D argaz, d argaz ɣef wacu yella lettkal, d argaz yettxemmimen i merra timsal. Imi ma nezmer ad d-nini di tudert n tilawt, lqedwa n lɛibad akkagi. Ɣef waya ihi, ssarameɣ d akken d tayri ara idumen i lebda, d lferḥ ara d-temlilem, s liser ad temcebbaḥem, s wul azedgan ad temlilem, wa d-yehdu Rebbi merra yeqriben. Ilmend n waya, ssarameɣ d akken d yiwen n usefru ara d-yilin merra di lxaṭer-nwen. Ɣef waya ihi qqareɣ-as: Ɣas akken ɛeddan lesnin, kullec yeggra-d di ccfayat. Ɣas ul mazal-it ḥnin, tɛawdeḍ ddunit tis snat. Ma d aqrib yettuɣaḍ meskin, yugi ad yaẓ ɣer zdat. Melmi i iɣil ibɛed akin, ur d-yettaf merra tifrat. Tasekkurt teḍwa mass-nsen, mḥemmalen mačči d kra. Myeṭṭafen ifassen, ggullen ur tteḥbisen ara. Mlalen merra wulawen, dayen ur yezmir i kra. Ay atma ur ttayset, imi asirem yella. Bnut-tt kan ɣef tidet, di tayri bnut lɣella. Ddunit merra d afares, yiwwas ad llint tewwura, yiwwas lḥif ad yekkes, yiwwas ad d-tban tafrara, yiwwas ad d-tban tafrara. Tanemmirt-nwen.